Mana i pembitialan salkitanu na kinapayapat a fitna nia, na panun i maka-overcome tanun. How to prevent and countering the fitnah. A nakapayapat salkitanu. Panun i ka-prevent tanun, panun i ka-encounter tanun, enggu ngin i nia ba manga fitna nia a nakapayapat salkitanu sia sa kanu kapaguyag-uyag tanu. Kagina ka maitu, na nia si Sheikh Saide Ahmad Montañer. Saide, yung kasama namin pumunta sa inyo sa Jordan, nandiyan si Engineer Najib Tungkay at saka si Engineer Sox. Alhamdulillah. Nia ba engineer suminang salkitanu sa Jordan. Alhamdulillah. Masha Allah Ta'ala. Kagina ka maitu, na nia si Sheikh Saide. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Una-una, nia pinakapakas-pakas manginsukur tanu salkanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka madidipan ka nakasampay tanu sa nia manga timpu. Enggu pangenin tanu salkanin Allah Subhanahu wa Ta'ala i makasampay tanu bun sa kauma nia Ramadan. Ikadua na manginsukur tanu salkanin Allah Subhanahu wa Ta'ala ka makapangeni tanu pan sa ampun endu limu salkanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-una sia na sa ku pedlukes ku a nia si Ustadz Nurul Am Guinaid Abdullah, namba i tidtu kumplitu a ngala nin, kunya nin na Abu Barra. Isa kami kanu manga wata a natarbiya nin. Manat sa kanami ka belabita taman ta pakuliang. Lagid na madakel i tutul a kinatarbiya nin salkami. Uway, alhamdulillah, isa kami kanu unga, u di na unga a manga wata a pinamandu nin sia sa dunia nia. Umpama su ilmu nin a inipamandu nin, na mapakay nami madtalu, u di na makabantug sia sa dunia, isa kami ba nia na ped kami sa manga wata a tinarbiya nin. Dikena bu matag tinarbiya nin ka pinaliu nin. Na saguna na makauli den sia sa inged. Na nia kepon den salkanin. Anu nia sekanin si Ustadz Nurul Am, na tu gele nin dikena ka bensalimang ku sekanin, na kagina sabap kanu ihtiram ku salkanin. Suled ku a nia, partidu ku a nia, nia sa kawanan ku a si Akh Muhammad Jamil, nia a tau na mapakay ku madtalu a da den a benal madtalu nin sa kaped nin a apia ngin dumanggu niat nin. Kasinat nin i kapianan, ungaya nin kanu kadtagapeda nin. Alhamdulillah nia, sia tanu nakakuyug kanu manga tau a nia a bagenggay sa kapianan, nu pakanda'wa pa bun salkanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nu niat a nanggu lukes, nu nadtagapeda a manga tau, na manga tau a da den saban nin sa kabangilay nilan sa kabanda'wa sia kanu agama tanu agama Islam. Kadtambilang ku i kuana na ka lukes tanu nia, si Kaka Ustadz Nurul Am, Abu Barra, sa mauduan tu. Nia ku a nia kalinian saguna mabitiala tanu na pantag sa kategas. Kategas nu uman i isa salkitanu sa amaika lemapat su fitna. U di na amaika makauma su fitna, na ngin i ula nu uman i isa salkita? Na amaika makategas sekanin, na ngin i kapianan nin? Okey, na nia idsa, na ngin i fitna ba a nan a bedtalun a belemapat? Kagina aden manga hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam a pinadtakena nin i makauma a timpu. Aden manga hadis nu Rasulullah a pinadtakena nin, ikaisa na tig nin di matag mabangkit su dunia ya su tabia makauma i nia ba a timpu. A nia makatubas manga kaped a fitna. U di na tig nin apia ngin den na makauma sia kanu umat ku. U di na makauma kanu manga tau. Na aden manga hadis u Rasulullah a pinadtakena nin. Na entu ba su kalapat nu fitna. Amaika lemapat su fitna sia kanu umat Rasulullah, na ngin i dait a enggulan nu uman i isa salkitanu? Enggu amaika makategas sekanin, na ngin i mapaluli nin? Ngin i kapianan nin amaika lemapat den su fitna? Sa samaya nia tanu nun ka kagkailay su manga ulamaul muasirin, sa nia ba a timpu na nia ba i kagkauma nin. Gkauma ba nia ba. U di na gagatimpuan i kabkalapat na fitna nia, na ngin i dait a enggulan tanu? Ikaisa nia fitna a limapat nia sa inged tanu, sia den sa dunia, na fitnatul mal. Fitnatu hubbul mal, aw fitnatu zinatul mal. Fitna a kalilini sa tamuk. Sa panun entu i manggula, ngin i nasabapan? Kagina makauma su timpu a kamiskin su inged. Na sabap kanu kagkamiskin u inged ba entu, na uman i isa na da den mapangangan nin, da den kalilinian nin, da den magkahanda nin. Di nin den mapagitung i uman ngin a enggagaisa, ya sa tabia na nia nin bu mapagitung na tamuk. Kalipatanan nin den su kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Kahf. Na, innama amwalukum wa awladukum zina. Udi na, al-malu wal banuna zinatu fil hayatid dunya. Kalipatanan nilan den i su tamuk endu su manga wata nu na decoration bu. Buntal bu nu uyag-uyag nu sia sa dunya, ka da den pedtalun a wata, da den pedtalun a suled, da den pedtalun a lukes, sabap kanu hubbul mal, kanu lilini kanu tamuk. Na sa timpu tanu ba nia saguna na kagedam tanu ba nia. Kailay tanu ba nia ba, endu kena matag kailay tanu ka ganggula tanu. I su kaped sa lekitanu na kalipatanan nin den su suled nin. Sabap kanu lilini nin kanu tamuk. Kalipatanan nin su lukes nin, sabap kanu lilini nin kanu tamuk. Kalipatanan nin su wata nin, sabap kanu lilini nin kanu tamuk. Pakalabi nin su tamuk kanu langun nu nggagaisa. Sabap kanu fitna u zina, udi na kakuanan nu kalilini kanu tamuk. Nia ba sa maya, gauma tanu ba nia ba, kanu nia ba a timpu tanu. Sabap kanu kasubra kanu lilini kanu tamuk, na apia su wata nin. Tamuanan san sa ayatan anan, nia inuna i al-mal, nia inuna na i tamuk kanu banun, kanu wata, kagina tawanan na amayka subra den su kalilini nin. Subra den su kasela na kahanda nin sia kanu tamuk, na kalipatanan nin su wata nin. Endu ilabi nin den su tamuk kumin kanu wata nin. Ha? Nia ba i ikaisa nia a fitna a kailay tanu sa saguna ba nia a timpu. Da pedtalun a suled, da pedtalun a agama, da pedtalun a pagali, da pedtalun a ngin pan den sa nanggagaisa. Asal ka makua nin su tamuk antu a kahanda nin. Apia makalusak nin su kaped nin, apia ngin i manggula nu kaped nin, apia panuatan nin, suled nin, kaluma nin, sabap kanu lilini kanu tamuk, kagina maya sabap kanu kamiskin, na apia ngin i manggula nin, na da nin tu nun pakialami. Na ngin i dait a enggulan tanu sa nia? Ha? Okay den ba, kuanan tanu muna i manga fitna nia. Ngin i manga klase na manga fitna a nia a limapat sia sa lekitanu a dait a dikesan tanu. Ikadua na fitnatul qital. Ha? Al-qatl. Fitna nia sa kabambunu-bunu. Fitna nia sa kabpapataya. Fitna nia sa apia su paidu bu. Na di nin den, paidu-paidu bu nggagaisa, na imatay nin den su kaped nin. Sa ikaisa kadsabapan nin na sabap sa hubbul mal. Endu su ikaisa antu a maudu tanu, topic tanu. Ikaisa sabap sa kanu subra kalilini kanu tamuk, na maaden den su kambunu-bunua. Sa di nin den mapagitung su wata nin. Subra sa kalilini sa wata, na maaden den su kambunu-bunua. Tig nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi biyadihi, laya'tiyanna 'alan nas zamanun la yadri al-qatil bi ayyi shay'in qatal." Inisapa nu Rasulullah sia kanu ginawa nin. Udi na ini-promise nin i makauma tig nin i timpu sia kanu manga taw, makauma i gay sia kanu manga ummat ku, i timpu a di den kasabutan ngin i sabap a ibunu nu uman i isa kanu kaped nin. Endu apia endaw nin den bunun. Sa da den kahandan lun, da den kun, taman sa makambabantug nin i kapamunu nin, taman sa makambabasela nilan. Makasigi-sigi silan sa kapamunu, sa da den pedtalun a reason sa kapamunu kanu uman i isa. Na nia ba a timpu na kailay tanu, gauma tanu endu kagedam tanu. Di bu pila-pila, sia kanu lugar tanu, sia kanu inged tanu. Na aden sa lekitanu a nia mismo, magabi sa mapita, na nia kamu kailay a pakatuga na lugu na Muru. Aden gay sia sa inged tanu, nakineg tanu, da minatay a Muru. Idsa tanu ba nia. Anan tupan na mailay tanu den sia sa manga internet a nia, ibabantugan nilan i kambubunuan nilan, ibabantugan nilan i kapangimatay nilan. I jelas lani lan. Iun takabuna di nilan katawan. Inamba su ini-promise u Rasulullah, a mauma i timpu a embubunua su uman i isa, pagidsan i Muslim endu kena Muslim. Udi na imbabantug nilan den, sa kanu di nakatawan i kapamunu nilan kanu kaped nilan, sa di den sabutan ngin i sabap a kambubunu nilan den. Ha? Nia ba, nia ba i ikadua a timpu, udi a fitna. A nakauma sa lekitanu na ikaisa na fitnatul qital. Fitna kambubunua, kangguguridua. Paidu-paidu bu na binunu nin su kaped nin. Da pakialam nin sa ngin i manggula. Ha? Nia ba i katimpuan tanu a nia saguna a timpu. Na ngin i dait a enggulan tanu sa nia ba a manga timpu? Ikatelu na fitnatul inqilab. Fitna sa kaawa wal mafahim. Sa kanu kaunutan. Sa di den sabutan, su kaunutan ka iawa den. Di den idsan ka inqilaban den. Ilay nu may manga nanggula na manga Arab a nia a inged. Sa nia ba a timpu a mauma sa nia den pangikinegen nu uman i isa, a nia den pangimbenalen a edtalu na su kena kaunutan nin a ebpida sa lekanin kanu agama nin. O talo su kaunutan nin a Muslim sa niya enggula nu, niya i di nu penggula, yung tatau nu inged, tala inged, na nagtalo su saluang a kena Muslim, na niya nin pangikinegen, kumin kanu kaunutan nin bantu a Muslim a tau nu inged. Taman sa iawa nin pan su kaunutan nin. Taman sa papangimbuntunan nin. Taman sa iawa nilan su manga tau, su manga kamaunutan, su manga leader nilan na ninindeg sa lekanilan paganay. Ka niya nilan paginugutan na su manga tau a da pan ninindeg sa lekanilan, a kena niya pembitiala kanu agama nilan, ugaid na da makadtalo pantag kanu agama nilan, na niya nilan unutan. Niya ba i ikatelu a fitna a nakalapat sia kanu inged tanu, du kena bu sia sa inged tanu, ka dian sa embala-bala. Ilay nu man i nanggula sa Libya. Pidtalo ni Gaddafi i apia ngin i edtalon, tig nin, nu manga tau anan sa lekanu, a manga Western, na udi ngin san i kalilinian kanu nin, ikalimu kanu nilan, pagungayan kanu, da kanu maginugut, tig nin. Niya nu paginugut, tig nin, i kadtalo ku, kasi aku na napimbata sa disyerto a niya. Saki, tig nin, i di mibelum sia. Okey, na niya nin pinaginugutan. Na ilay nu i ngin i nanggula na Libya. Niya nanggula na Libya na nabad sa dua bad. Na su gasolina nilan paganay a pegpasan nilan sa dunia, a di pan mambata su wata, aden den 100,000 nin, dala bu i kasabut sa ngin, babay du mama, sekanin na depositoan den sa kulta sa bangko, saguna na nagabulong silan pangutang. Sa fitnatul inqilab. Ilay nu i nanggula na kani Saddam Hussein. Pidtalo nu salakaw sa kani Saddam a kena ta agama, niya nin agama na agama Islam. Niya ku man, niya tig i kabamburu kani Saddam, na ungaya ku sa lekanu kanu inged nu, na ugaid ka do maawa si Saddam. Ngin i nanggula nilan? Baden sa telu bad, na sabad bu i da makambakuit sa lekanilan. Fitnatul inqilab wal mafahim. Di nilan den sabutan. Edtalu su kaunutan nilan na ninindeg sa lekanilan paganay sa di nu penggulay i niya ka kena niya makagkapia kanu inged tanu, na di nilan paginugutan. Ka niya nin paginugutan su salakaw a kena niya ninindeg sa lekanilan. Du di nilan den idsan su manga kaunutan nilan. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam: سيأتي على الناس سنوات خداعة، يصدق فيها الكاذب، ويكذب فيها الصادق. Makauma, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sia kanu manga tau i timpo a niya nilan den pangimbenalen, niya nilan den paginugutan na su manga tau antu a katawan nilan bun a butuden. Na edtalo na benalen nilan i entu ba i kadtalo nin. Na su tau antu a paganay pinaginugutan nilan na benal, na amay ka edtalo na entu ba i pambutuden nilan. Di kena inamag ku man saguna a timpo tanu, ha? Wa yu'min fihal kha'in. Paginugutan nilan su manga tau antu a midtraidor sa lekanilan paganay, ha? Wa yakhunul amin. Su manga tau antu a sinaligan nilan, na ninindeg sa lekanilan, midtalo sa lekanilan sa bantang, apia pan su manga ulama nilan, su manga ustad nilan, na di nilan den paginugutan, ka niya nilan edtalon na traidor i nan. Okey? وينطق فيها الرويدة. قيل: وما الرويدة يا رسول الله؟ قال: الرجل تافه في أمر العامة. Taman sa aden makauma sa lekanilan a mama, udi na tau a mbitiala sa mbitiala na dunia. Mbitiala sa mbitiala sa ganggula sa dunia. Mbitiala sa mbitiala sa ganggula sa endaw san, ha? Mapia ged i kapaliu nin sa bitiala nin, mapia ged i kapatuntung nin, tig nin politika bu man i niya, diplomasi bu man i niya, ukit bu man i niya. Na pangimbenalen nilan bantu ba, a katawan nilan bun bantu ba, a entu ba i manga traidor antu a manga tau, entu ba i manga tau antu a manga butuden. Na paginugutan nilan. Su manga tau menem a midtalo sa bantang, a ninindeg sa lekanilan, na pangimbutuden nilan, du niya nilan edtalon na traidor. Na, fitnatul inqilab. Niya ba. Niya nilan edtalon, iawa i nan ka niya nin bu kalilinian na tamuk. Zinatul mal, hubbul mal i kaunutan tanu a nan. Antapen nilan su kaunutan nilan sa maya pangurakot, pedtanang. Pangurakot pedtanang. Di nilan idsan, di nilan sabuten. Udi na maya ibalabi nin su wata nin. Ha? Udi na maya namunu. Sabap sa kinambubunuan na sabap sa lekanin. Ka niya nilan den pangimbenalen su manga tau antu a pidtraidor sa lekanilan paganay. Namunu sa lekanilan paganay. Udi na nangurakot sa lekanilan paganay. Udi na inikontrayan nilan. Udi na kena nilan tagapeda sa agama. Na niya nilan papabunturen su manga tau antu a inunutan nilan paganay. Ikapat, na sabap mambu sa entu ba, na niya manggula na fitnatud du'atud dalalah al-jahl. Makauma mambu i tau a niya a pendakwa a pakatadin. A tamampil luba sa manga tau bantu ba. Makauma mambu i magiling-ilingan nin sa pendakwa a tamampil luba a pakatadin. Ilay ka niya kandawa. Sa demalil den sa demalil, mangenggat den sa mangenggat, da tig nin bantang nin sa tabian nin, niya bala kami ba niya. Ka makatun mambu sa tampil nin. Ad-du'atud dalalah. Apia katawan nin den i haram, udi na katadinan, na demalil pan sekanin. Na manga taw mambu a nia na paginugutan nilan i entu ba, taman sa takbiran nilan, taman sa unutan nilan. Na nia ba i timpu tanu a nia. Nia ba i natimpuan tanu a nia. Ikalima a pitna. A nia ba i muli a pitna a nia gailay tanu a pelapat sia sa inged tanu, na fitnatun nisa. Pitna na manga babay. A amungan mambu silan nu manga babay a entu ba. Kalilini sa tamuk, kalilini bunua, kalilini sa kainkilab, kaawa kanu manga kaunutan, kalilini sa kandawa a katadinan. Na amungan mambu silan nu manga babay. Taman den sa nia den kapulu a makua a kiug, na kiug na babay. Taman sa nia nilan pan den umbalen na kaunutan na babay. Na taman sa entu ba na endawa den, balegkasen pan nu babay su balegkas su mama, na mangunuan sa langun a enggagaisa, sa entu ba, sa nia nilan den indawa. Na tig nilan, nia man dait na maya i, nia pan mangenggat sa agama, a mangunuan kanu manga mama su manga babay. Na unutan mambu na dawa nilan ba antu. Manga lukes ku, manga pagali ku sa agama Islam, amayka lemapat ba i nia a pitna, na ngin i dait a enggulan tanu kanu lima timan ba a nia ba a pitna a nakalapat sia kanu inged tanu, endu kena bu sia kanu inged tanu ka sa intiru na dunia, na ngin i dait a enggulan tanu? Ikaisa a enggulan tanu, na amayka magedam tanu den ba i nia ba, na al-imanus sadiq. Kaparitiaya. Sa tidtu-tidtu a kaparitiaya sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-aqidatus sahihah. Akida a tidtu-tidtu, ha, su bantang. Kagina ana tu makua tanu anu, ha? Duatud dalil. At-tamassuk bil Qur'an was sunnah. Kakapet kanu endaw i inisugu nu Qur'an endu katindeg nu sunnatu Rasulullah, wa minhum salaful ummah, endu endaw su pidtindegan nu manga taw a minunut kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu su kadakelan nu manga ulama, ha? Endaw i kadakelan nu manga ulama na lu tanu ba munut, lu tanu ba tindeg. Di tanu munut sa apia endaw. Endaw i pidtindegan nu su manga taw antu na nanindeg kanu agama, lu tanu ba munut. Di tanu semibay. Okay? Al-istijabatu lillahi wa rasulihi bi fi'lil ma'mur wa tarkil mahzur, al-i'tizaz bil Islam. Endu su manga taw antu nia nilan pangilayn, ha, na su kapianan nu agama, agama Islam. Endu nia nilan pangilayn, wal mustaqbalul Islam, endu su ulianan nu agama, agama Islam. Entu ba i ikaisa a enggulan tanu para maawa tanu, makapitas tanu, makapulit tanu kanu namba a pitna a pamakauma. Namba a pitna a pamakauma. Na ngin i enggulan tanu? Pakabagelen tanu su paritiaya tanu sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakabagelen tanu su kaunut tanu kanu manga kaunutan tanu. Pakabagelen tanu su kapangimbenal tanu kanu manga ulama tanu. Mbalingan tanu kanu Qur'an endu hadis nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Endu nia tanu ilayn na ngin i mustakbal. Mustakbal, future nu agama tanu, kena tanu ilayn i ngin i mustakbal nu uman i sakatawan, su personal interest nu uman i isa. Nia tanu ilayn su mustakbal nu inged tanu. Na amayka nia ba i muli. Kan malepas tanu i namba, ka makategkes tanu, kabagelan tanu su paritiaya tanu, amayka malepas tanu i namba, na ngin i inggay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu? Insha Allah, na lepasen tanu nu Allahu Ta'ala sa langun na kasengetan. Ha, sia sa dunia labi den endu sa gay a muli. Amayka malepas tanu i namba, enten, ha? Fid dunya wal akhirah. Ikadua, na tuturun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa masela a tuturun. Ilay nu man su nangauna a manga nabi, binatalu bun silan langun nu Allah Ta'ala sa manga maya ba a manga batalu. Di ba? Su nangauna sa lekitanu, na maya man langun i inibatalu sa kanilan. Okay, na ugaid tinigkes nilan i entu ba. Su manga umma antu na, ha, na binatalu bun silan. Okay, na tig nu Rasulullah, ashaddul fitnah, sia ba kanu ulianan nin na an-nisa. Okay, na amayka malepas tanu i entu ba, na makua tanu su, nia nin kasela-sela a makua tanu na malepas tanu kanu siratul mustaqim endu makaludep tanu kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maytu na sia ku bu den tamanen i muhadara ku a nia, na pangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malepas tanu kanu manga nia ba a pitna a pamakauma, endu makakuyug tanu kanu manga taw antu a nakapas. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.